Kemandian baru, Bos. Sorry, ya. Malik ke datang, kawan. Anu, tang kemandian, astagfirullahaladzim. Di mana? Di mana? Segedes indah. Oh, memang pedes sebih jojong kedua. Ngaran bune ni lah dong pelaceng sebih. Sungguh mahal the reason. You are the reason. You and my A few inches later. Wah, gitaran nih. Wah, gaya ni saq sedeng gitar dengan bare. Gitar-gitar diri ni, kan oneq kelemaq singan. Dia mana yang demen? Hmm, gitu. Saq dua no kan saq lengi-lengi, lengi. Tang ku pindah dina hina, men ole nani, ndeq piaq anu. Beli lengan saq dua no. Betul, le gubuk daya ni, deket anu, Presak. Batur deh no, tergobok. Batur no preman, anu. Oh, preman no. Wah, pun dibeni lo balaq, eh. Nani bombe lah, terus nani, ndaraq tesuruq pinaq kupi ni, orah-orah. Tahu ya, angkaq no, ole no, ndeq diniq kupi ni, sepi ni, nyah. Toliq campur. Eh, no, le gubuk dang, wah. Ndin tekanggo, wah, nu sampah masyarakat, nu. Dapat girang, mulung-mulung jam semenian. Eh, kah kena girang mulung, le peken ia doang, imbut rong aja sisi denu. Ah, iya deh. Berembi, tetep te batur jari kancen nu. Ya, ndeqm be bilin tetep batur, jaq batur, jaq batur. Nendeq turutang saq tenggal saq lengi. Aku malu lah gue ingat. Eh, aku nyaq ndin wah ndinaraq ilaq, oh. Nani toli, wah, saq dua nembeh getaon. Tegar lah. Eh, taq pokok bilang sore jaq. Liwat kenu saq dua nu. Mbe don lai tendang ton ni saq le bale. Nak rencek wah lai. Tahu ni nu jeli ton kedek ku te ngupi doang rembing. Bitam nyebuah. Bitam. Be. Ini noh ni, Mas. Be. Ini noh. Ai, kedai tadu. Kamu apa rana? Ndeqme boyaq saq dua no. Ah, iya, aku milih kan, lagu ndiq saman lah. Untuk diri. Aku beiri kisi, ya Allah, kemokoh bin lengit. Ketimbang lah itu segagah-gagah ni apiq. Pas ni begitar apalagi saq boker nu. Ini ni. Olah suara nu. Kejut gagu isin pas di beni. Si ceket benyanyi kena. Tapi lagu nu alik. Lagu barat lagu. Iya, Ran. Tian padam ni, tian padam ni. Saya kata apa, Tan, kata. Mungkin. Kata, kata. Eh, ini kan malik keras ni sike nu kan. Tapi sike girang kancing mokoh-mokoh apa jendu. Permintaan mokoh deh. Ada. Padahal lembai nang kan. Ita tetep kando cumi bilang jalo. Eh, kah kena cumi, lain cumi. Eh, aku niu doang, aku bingung isiq saq dua ni. Ngomong-ngomong, dong mimpi helm kan. Ndiq tahu, suruh nemu. Lalu permainan ni kah? Ayo, balik ni. Sembih kopi, sembih rokok. Dah sini, eh, girangan tatar sini ni. Ketimbang ita saq meni-meni kegagah. Tapi ni tapi deh. Ndeq dong ngeteh. Sembih rokok naik betul deh. Ndeq dong teh. Banyak bati. Banyak bati sengkep lah. Berapa dua lagu? Bangke mokoh-mokoh dua ni. Sang tu geli sedi no, kena no. Le bali no. No, no. Nope. Dia yang nguntik-nguntik no, pi. Burung buaya tu. Anu ni, balik kopi. Kacau tu. Betul mana ni? Jendela apa, mbe? Selak no, selak no. Woi. Bangsa boyaq macem tu. Iya. Astagfirullahaladzim. Dia mulai. Ah, watang lalu. Nah, coba bau di tengah isiq sekedi ni. Mungkin. Eh, kulit HP. Ah, meni kedatengan tiang juga tu. Arep isiq sampean. Baju merah aku. Ni. Demam. Ada sampean ni sih. Mugal. Anu kan sekedi. Be, kayak kupi ni, kupi main be. Aku tu rasa kan aku ni ngeliting ngelamasan kan. Kan mulai ni ding baraq. Aneh. Eh, bu. Astaga. Ya kan be HP ku. Oh. Lape, lape, lape. Kasih. Basah ni singkana kan ni. Ampun. Kelantan, Salah ulang dia singa ni. Rembeng ni, HP-ku seda, kuping berokoq, kerja besi pada bai. Maklumin lah. Kanjaq batur. Presiden aku kalau gagah dele jauh. Tao laguq kamu pada anu pedes. Semaq deq ne pedes solah leq julung kedoq. Duri ada solah. Masalah lain aku mah ada buit ke ngerijit. Pada pada si pada iyur. Rasaq ada doang seneng sida jaq. Iya, si anu ninangan ke dah girang pada ngiyur. Tegur aku lain ngira. Bener lain ngira. Ndeq, ndeq, ndeq. Belum, belum. Lengan mau cerita. Menurut girang pada iyur seduaq. Dia tuan deh. Pokoq seduaq ni. Belum kamu ya dah. Gagah-gagah. Satu nu kan. Ndeq, mene uni bedengah leq duah nu. Saya rasaq due. Makan deh ini. Beli-beli awaq nu bahasa. Mendeng. Ha, batun tiang nu, kembeq nu. Antaga mu ke sekolah-sekolah mu gagah-gagah bahasa dengan. Tetu tapi ni. Laguq entan cara ni nu ne saya selong eh. Tahu apa? Mana? Ah, nak miro beli dia nak marah aja nak ada gawe. Oke, teman aja sih dia. Kanggo tangan dia kupi dia. Ya, boleh nanti ni tapi angku pisinara ini tu dalam dengan nu ni laguq kau membela pada lagi. Watang lalu anu. Eh, napi apa sih? Watang lalu boyaq dadeq-dadeq nu. Araq dengan kanggo eh. Araq dengan kanggo emang nu. Araq kasih dia doang boyaq lalu boyaq nu kenal di sana ni. Enggaq nak kedua nu coba. Naik enggak ada. Mana gagah lalu di sini jari deh. Eh, nani ni nao. Aku enggak iya nu. Sekian sekian dah. Iya wah. Ani. Selapuq jajan kebe benang selanaq kebaran tu. Siling ngomong nyarerin. Wah, hande sekali sih tu. Perasaan ada. Oh, aku ndaq ne lom apoq kemelaq mele becat bau ni ne. Ada nama aku, ada tau. Aku nyanyi iyo siq sembunyi ne. Mele ne rengah laguq ko. Mele entah. Aku laguq ni ndeq rengah kedu kentoq ye. Irung kedu ne rengah. Berapa mele? Tanah angkat duit tu. Maybe one time. Say maybe broken. Makasih, makasih. Maybe with you. Maybe all time. Oh, 'cause I need you to see. You want apa? Yuan. Sweet. Iya. Iya. Dia tu apa dia? Wah. Aku dah pokoq saq penyanyi aku. Ya Allah ya Rabbi. Makasih, Om. Nah, udah ambil pada sembeh jajan. Araq kematian tu. Lalu lalu. Kan aku uni keting. Astagfirullahalazim. Mai dia cocok menuju jari kanan. Aduh, petene urip. Hus. Weh, kata wah be datang-datang. Eh, beh, iya, jajan. Iya, pokoq ni mana dia ni batur anjir saduan nu. Rugi ngebadu jajan, beh. Plastik balik. Oh, ni sembih yang kepada. Rokoq tu satu bungkus, kering dua biji man sih. Ah, ah, karing roroq doang, Mas. Ya Allah, ya Robbi. Aneh. Pinate lanjut ambil lagi soalnya. Anggep pedor oneq ni. Mana buat batur anak ni? Eh, aduh, rumah. I see maybe one say. Come on. I see maybe one say. Baru pun. Sorry nggih. Malik ke dateng kau. Anu udah kemana anak sebelah sini. Di mangga. Di mangga. Sekedar sini. Masuk. Oh, main pedas lebih jojong ke doang. Ngaran bune ni lah doang plastik lebih baru. Pada anak piroqoq ke? Ya Allah ya Robbi, bener. Makasih ya. See maybe one day. See maybe one day. Anu bentar nani. Boleh ke kamu ah? Wah malem ni dah kamu dia tengah rembengan. Dengan dang si kau. Dang lain non gadak lain si nosir. Aku rokoq sugulang ke rokoq. Dia kuah bibir rokoq. Ah, aku yang nak ke buta pekek. Apa nih? Boleh, boleh, boleh. Kah ke baturan. Eh, anu, boleh, boleh tu. Borong ke. Pada nyembih dah. Ane kembe sandal kecil ane sin jauh. Oh, sandal ni. Oh, salahan. Eh, nai ni lengi mu jajah mah. Kau melaju sandal. Iya.